Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева и талун гӧсьт Кулӧмдін районысь Анна Башурина. Бур лун, Анна. Бур лун. Зэв ыджыд аттьӧ, локтінныд Кулӧмдінсянь эфирӧ. Да. Удитінныд локны. Анна уджалӧ Кулӧмдін районса культура да национальнӧй политика юкӧнын веськӧдлысьӧс вежысьӧн. И миян талун пызан вылын быдса выставка. Мича аканьяс, и тайӧ ставыс абу прӧста сідз, неважӧн Кулӧмдінын некымын тӧлысь, да, муніс конкурс, аканьяс, медмича акань, национальнӧй пася медмича акань вылӧ. И тайӧ аканьясыс, но, дерт, абу ставыс, а некымын акань, локтіс талун Аннакӧд тшӧтш. Да. Сыктывкарӧ. Да. Миян студия, тайӧ выставка аслас юкӧн миян студияын нин. Мый сяма тайӧ конкурс? Кодлы? Тайӧ конкурсыс, дерт, артмис важӧн нин, кыдз сійӧ, идеяыс, да, возникнитіс важӧн нин, потому что Кулӧмдінын олӧны зэв уна киподтуя йӧз, кодъяс вӧчӧны унатор аслас киӧн, да. А медводдзаысь тайӧ конкурсыс нуӧдӧма вӧлі куим во сайын. Только на куим во сайын. И дерт, куим во сайын вӧлі зэв уна кукла, потому что йӧзыс уна во чӧж, да, вӧчӧны вӧлі асьныс, то костюмъяс вурӧны, то дзонь кукласӧ вурӧны, дзоньнас, да, кукласӧ, не только костюмсӧ дась кукла вылӧ, да, но и дзоньнас кукласӧ. Вот. А мӧдӧд вонас, вот кольӧм во, чуть этшаджык, и таво, ну, примерно вот сымында жӧ, да, кымынкӧ, 30 кымын изделие вӧлі. Но таво вӧлі ещӧ содтӧма, кроме того, мый готовӧй кукла вылӧ вӧчны костюмъяс, ещӧ вӧлі лӧсьӧдӧма сувенирнӧй продукция. Именно верхневычегодскӧй сувенирнӧй продукция. Вот, кодъяс кыпыд, ой, ёна рочӧн кӧ, связаннӧйӧсь, да, миян именно Кулӧмдінса оланногкӧд. Ага. Тайӧ, буракӧ, сикӧтш, сэні браслет и серьга, да. Но тайӧ ставыс вӧчӧма, ме сідз гӧгӧрвоа, тайӧ вӧчӧма верхневычегодскӧй, да, роспись, вылыс Эжваса, да, серпасъясыс. Тайӧ кодъясӧс чукӧртісны печканъясысь. Печканъяс, да. Тані и особенностьыс, кыдз сійӧ шусьӧ на, мый медся тӧдчанаыс, мый тані именно оттенокыс, именно важся оттенокыс, да, потому что водзын эз вӧвны татшӧм, например, ёна югыд оттенокъясыс, да, водзын вӧлі ставыс натуральнӧйджык, да. И вот миян татшӧм мастер, коді вӧчӧ. Артмӧ, тайӧ рӧмъясыс гӧрд да пемыд гӧрд. Пемыд гӧрд, да, да. Сэтшӧм рӧмъясӧн и серпасалісны. Если кӧ видзӧдны сійӧ жӧ печканъясӧ, важ печканъясӧ, да, сэні в основном сідзи мунӧны, мый пемыд гӧрд оттенок, да, и пемыд лӧз. Ещӧ, да, тані в основном вот гӧрд, потому что вот югыд. Но тайӧ, наверно, сідз вӧлі сы вӧсна, мый сійӧ рӧмъясыс вӧчӧма вӧлі кутшӧмкӧ природнӧй, да, красительяс. Природнӧй, да, конечно. Сэні в основном вӧлі сэні свеклӧысь, да, турунысь, да, вӧлі красительясыс, в основном красительясыс, да. А основасӧ вӧлі водзынъяссӧ быдтӧны миян, например, конопляысь вӧлі вӧчӧны выйсӧ. Выйсӧ, да, порошок, ещӧ конопляное масло и натуральнӧй красительяс. Вый вылас. Вый вылас, да. Сійӧ вӧлі, вот, сійӧн вӧлі краситӧны сійӧ жӧ печканъяссӧ. А ӧні, интереснӧ, вӧдитчӧны сэтшӧмнас? Ӧні, дерт, наверно, ёнджыка дась краскаясӧн ноксьӧны, и, да, и ӧні выборыс унджык, да, и акриловӧй, и маслянӧй краскаяс, да, сэтшӧм. Сэтшӧмсӧ оз нин некод вӧч. Ёнасӧ оз. Сӧмын мастер-классъяс вылӧ ли мый, петкӧдлӧны медым кодкӧ? Ёна, да, мастер-классъяс вылын, дерт жӧ, ӧні в основном гуашьяс или сэтӧн акварель, да, и сійӧн ёнджыка жӧ краситчӧны. Ага. Вот. Сідз жӧ сувенирнӧй продукция вӧлі, вӧчӧны миян Джеджим, миян выйым ичӧтик сикт, Джеджим шусьӧ, да? И сэні выйым миян библиотека. Вот, библиотека, сэтӧн музей-библиотека. Вот. И сэні миян зэв бур мастер Надежда Николаевна, коді ноксьӧ ткачествоӧн. Вот. Наяс и кывалӧны вӧньяс ткачествоӧн, сідзжӧ вот сылӧн ученицаыс, да, Тарабукина Нина, вот вӧчис вот татшӧм панно. Да. Тая, в общем, налӧн ичӧтик станокъяс либӧ тая быд станокын позьӧ вӧчны? Но, позьӧ размерсӧ вежны, да. Эм ичӧтик, эм ыджыдджык, да, эм и кодъяс вӧчӧны, джудждыраяс вӧчалӧны, эм и кодъясын, да, вот, вӧньяс. Вӧньяс, да, или юр вылӧ кутшӧмкӧ мичаторъяс вӧчалӧны, да. Да, таво зэв ёна ещӧ вӧлі, именно вӧлі юкӧма конкурсыс, челядьлӧн торйӧн юкӧн, да, и гырысьлӧн. И вот миян челядь вот татшӧм вӧчӧны, вот татшӧм интереснӧй куклаяс, да, кодъяс сідзжӧ в традиционном, так сказать, в стиле, коді синтӧм-ныртӧм вӧліны, да, асьныс дзоньнас вурӧны кинас. Вот, тая куклаыс миян босьтіс медводдза места. Потому что дзоньнас, кыдз сійӧ, регламент сертиыс, да, ставсӧ вӧчис. Вот. Синтӧм, ныртӧм куклаяс. Тая традиционнӧй. Да, тая традиционнӧй кукла. Важӧн вӧчисны, мыйла тадзи колӧ вӧчны? Важ дырсянь вӧлі сэтшӧм поверье, да, мый оз позь вӧчны ас вӧчӧм куклалы ни син, ни ныр, ни пель, ни вом. Сы вӧсна мый сэтчӧ вермас пырны кутшӧмкӧ лёк дух, да, лёк кутшӧмкӧ вынъяс, да, и вермас лёксьыны челядькӧд ли лёктор вайӧдны семьяас, например, да. И быд челядьлӧн аслас, быд нывлӧн, да, если кӧ ныв, если кӧ пи, то, значит, зонка кукла, да, и нывка кукла. Вот. И асланыс вӧліны аслыспӧлӧс куклаяс. Вот. Если кӧ гырысьджык нывъяс, да, гырысьджык нывъяслӧн, наяс уже, дерт, нывъясыс вӧлі дасьтӧны уже верӧс сайӧ петны, сэні уже мичаджык нин аканьяс вӧліны, да, наяслӧн оберегъяс, так сказать, вӧліны, да. Если кӧ мамлы кӧ дасьтӧма вӧлі кукласӧ, вӧлі вӧчӧны, то сэні уже вӧлі изображайтӧны, мый сійӧ мам, мый сійӧ хозяйка, да, и нянь тупӧсьӧн вӧлі, но, кияс, например, нянь тупӧсь вӧлі кутӧ. Вот. Вот сэтшӧм вот интереснӧй историяясыс. Артмӧ, быд возрастын мортыслӧн вӧлі и аслас вӧлі акань, да, вӧліны и сэтшӧм торъяс вӧліны, если кӧ ичӧтджык нывъяслӧн, наяслы вӧлі ичӧтджык аканьяс вӧлі вӧчӧны, мый наясыс вӧлі велӧдӧны няньчитчыны, да, видзны ещӧ посниджыкӧс. Дерт, вӧлі водзынсӧ вӧлі зэв ыджыд семьяяс, да, уна челядя семьяяс. И сэні вӧлі век дасьтӧны, медым нывъясыс вӧліны, кыдз сійӧ, держатели семейного очага, вот тадзи рочӧн кӧ, да. То есть артмӧ, акань пыртіыс велӧдісны лоны тая ичӧт нывкасӧ мамӧн, коктӧ, да, ыджыдджык чойӧн, да, видзны челядь. Да. Да. И именно вот через аканьяс пыр. А сёрнитны кӧ вылыс Эжваса аканьяс йылысь. Кутшӧм налӧн аслыспӧлӧслун вӧлі? Мыйысь наяс вӧчисны? Наясыс вӧчӧны вӧлі тоже разнӧй материалъясысь, да, кӧнкӧ вӧлі вӧчӧны, турунысь вӧлі, да, вӧчӧны, кӧнкӧ вӧлі вӧчӧны выль мыйкӧ материалъясысь, да? Дӧраысь. Выль дӧраысь, да, да. Именно кукла скруткаяс или кукла травянкаяс, и вӧлі ещӧ кукла крупеничкаяс вӧчӧны, да? Кукла крупеничкаяс, например, вот кухняын видзис, медым вӧлі уна сёян-юан, да, сійӧ сэтшӧм оберегъяс вӧліны. Вот. А разнӧй материалъясысь, да, миян, дерт, коми Кулӧмдінса куклаяслӧн более натуральнӧйджык дӧраясыс вӧліны, более сэтшӧм простӧйджыкӧсь, нежели, например, ижемскӧй, ижемсьлӧн парчаяс, сэтшӧм югъялӧн, да, ставныс сэтшӧм. А кулӧмдінсаяслӧн более сэтшӧм простӧйджык, пемыдджык вермас лоны, да, и, да, тані вот куклаяс уже, дерт, нин югыдджыкӧсь, и орнаментъясыс бурджыка нин рисуйтӧмаӧсь. Но, гашкӧ, тая... Босьтам кӧ материалыс, да, мыйысь вӧчисны кукласӧ, аканьсӧ. Гашкӧ, тайӧ нӧшта семьяыслысь озырлунсӧ петкӧдлӧ. Эз быдӧн, гашкӧ, вермы вӧчны аканьсӧ дӧраысь. Выль дӧраысь, да, та, вӧчисны кутшӧмкӧ кос турунысь ли мый, пуысь, гашкӧ, вӧчисны, а озырджыкъясыс вермисны вӧчны дӧраысь. Либӧ абу сідз. Но ме думысь, мый абу сідз. Думысь, мый вӧчӧны, всё равно вӧчӧны сыысь, мыйысь вӧлі вермӧны, дерт, вӧчны, а колӧкӧ и да, действительно, но пуысь вӧлі миян этшаджыка вӧчӧны. Вермасны только пусӧ колӧкӧ сюйны, медым куклаыс сулаліс, но миян вӧлі оз сулав куклаыс, век вӧлі кӧнкӧ или дінаныс, или медым кроватьын вӧлі, или кӧнкӧ мед сідзи вӧлі. Но да. Вот тайӧ аканьяс йывсьыс кӧ сёрнитны, да, тайӧ кодъяслӧн вӧчӧма? Тайӧ миян уджалысь, культура керкаын уджалысь Ирина Ивановна, зэв молодеч, сідз шуны, да. А, та ӧти мастерлӧн? Ӧти мастерлӧн, но тані разнӧй куклаясыс, тані разнӧй мыйын. Мый, тайӧ томджык кукла, да, а тайӧ чуть-чуть олӧмаджык, да, тайӧ невеста, вот, а тайӧ уже верӧс сайын. Мыйын тайӧяс вӧлі отличайтчӧны. А кодъяс невестаяс сэтшӧм, да, вот сэтшӧм югыдджык платьеясӧн вӧлі, да, или юркытшыс вот сэтшӧм вӧлі, оз вӧлі чышъянын ветлӧны, да, юрыс восьса, кӧсаыс тыдалӧ, да, а уже верӧс сайын кодъяс нывбабаяс, да, наяс уже вӧлі тупкӧны нин юрсӧ, да, вӧлі уже передничок пасьталӧны, да, сарафан вылӧ. Вот, тадзи. А тайӧ артмӧ, куклаясыс вӧчӧма вылыс Эжваса традиция серти. Да. Либӧ тайӧ стилизация? Но более быттьӧкӧ стилизованнӧйджык, да. Более стилизованнӧйджык. Уже и тані сикӧтшъясныс содталыштӧмаӧсь, да, кӧнкӧ тані уже и сумочканыс содтыштӧмаӧсь, да, быттьӧкӧ модничайтыштӧмаӧсь чуть-чуть, да. Но сійӧ и петкӧдлӧ мичлунсӧ водзӧ вылӧ, мый оз куш дзик важся, вот строго вот важся куш кутшӧм вӧчны, куш важся. Тані петкӧдлӧ и мый эз вӧв чужӧмыс, да, петкӧдлӧ и более современнӧйджык петкӧдлӧ. Ну и артмӧ, нывъясыслӧн водз дӧраыс абу вӧлӧма? Том нывъяслӧн эз вӧв, да. Тайӧ сӧмын верӧс сайӧ, верӧс сайӧ петісны, да, ещё наяс ещё уже водз дӧра и уджав. Да, водз дӧра уджав, да. А эмӧсь миян нӧшта, да, куклаяс, тайӧ, ме чайта, тайӧ нин абу Кулӧмдінса традицияяс. Тайӧ абу Кулӧмдінса традицияяс, тані уже дась кукла вылӧ костюмъяс вӧчӧмаӧсь, да, тайӧяс тоже миян босьтісны медводдза места. Тані уже более, мый миян сійӧ, севернӧйджык, да, костюмъясыс, тані более шоныдджыкӧсь, тоже татшӧм интереснӧй и материалъяс, да, тані и уже гӧнъяс, да, и кутшӧмкӧ вот татшӧм мичаторъяс ышалӧны. Та кутшӧмкӧ йӧгра войтыръяс дорӧ матынджык нин. Да, да. Сійӧ жӧ история кӧ пырӧдчыны, да, вылыс Эжва войтыръясыс сэні матын олісны ханты-манчикӧд, да, вуасисны, да, кӧ сэні ог тӧд, 19-ӧд нэмъясӧ, гашкӧ. И тайӧ, буракӧ, культураыс тшӧтш нин уна колис. Культураыс, да. Но миян тані вот муртса вот душмӧд кукла и эм, но сідзсӧ кӧ и вӧліны миян и ижемкаяс вӧліны, и украинкаяс вӧліны, и татаркаяс вӧліны, и азербайджанецъяслӧн костюмъяс, зэв уна пӧлӧс национальность костюмъяс, сы вӧсна мый миян Кулӧмдін районын зэв уна национальность тоже олӧны. Наяс локталісны коркӧ, да, посёлокъяс кыдзи образуйтчӧны вӧлі, да. История сэсянь нин мунӧ. Ага. Артмӧ, шӧр мӧвпыс талун конкурсыслӧн вӧчны акань национальнӧй паськӧмӧн. Межнациональнӧй даже. Но уна национальность, да? Да, да, сы вӧсна мый миян районын, да и республикаын олӧны уна национальность. И ми ӧта-мӧдкӧд зэв ёна другася, ми зэв бура олам. Зэв интереснӧ, телевизор видзӧдысьяслӧн эм кодкӧлӧн гортас, гашкӧ, коллекция. Ме тӧда, мый унаӧн, да, верстьӧ йӧз вурӧны куклаяслы паськӧм, сы вӧсна мый тайӧ зэв интереснӧ. Ыджыд сарафан вурны аслыд дона, уна колӧ материалыс. Шуам кӧ нин, кутшӧмкӧ дона материалъясыс, либӧ натуральнӧй, либӧ кутшӧмкӧ шӧг, сійӧ жӧ изьва паськӧмсӧ кӧ босьтам, а босьтам кӧ вылыс Эжва да мый тайӧ натуральнӧй дӧраяс, вурнысӧ абу донтӧм, и унаӧн вурӧны куклаяслы. Тадзи позьӧ кутшӧмкӧ традиционнӧй, эм кӧ мортыслӧн сійӧ коланлуныс, вӧчны традиционнӧй паськӧмсӧ, унаӧн вӧчӧны куклаяслы. Зэв интереснӧ, гижӧй, гашкӧ, тіян эм кутшӧмкӧ коллекция. Да, и ми ветлам ӧні реклама вылӧ, миян лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирын, сёрнитам водзӧ Анна Башуринакӧд, сійӧ локтіс Кулӧмдін районысь. Сёрнитім аканьяс йылысь, акань выставка серти. Выставкаыслӧн юкӧныс ӧні миян пызан вылын, студияын, но тайӧ выставкаыс тіян абу стационарнӧй, да, ті кутанныд ветлӧдлыны районті? Ми ветлӧдлам, миян быд, вот и 20-ӧд воын, и 21 воын миян век ветлӧдлісны аканьясыс и сиктъясӧ. Если кӧ вӧліны сэні, нет, 20-ӧд воас вӧлі куш культура керкаын выставкаыс вӧлі дасьтӧма, позьӧ вӧлі локны любӧй мортлы и видзӧдны сійӧс, да, 21 воын уже, ветлім некымын сиктӧ, да, таво и колян во ещӧ 21 вонас петкӧдлім аканьяс выставка вылын, вӧліны Дни культуры района, вот сэтшӧм фестивальяс вӧліны, да, и сэні ми петкӧдлім тоже аканьсӧ, сэні тоже вӧлі выставкаыс, карӧдз вайлім. Дзоньнас выставкасӧ. Вот. А таво миян жӧ ӧні выль праздник, этнопраздник Ловпу, да, коді дни, район, мися, день района, да, день района дырйи мунӧ. Вот. И сэні тоже вӧлі выставкаыс, и сиктъяслӧн, вот, Носимӧдз ветлісны, Зимстанӧ ветлісны, и ӧні бӧръяысьсӧ ветлісны Югыд ягӧ. Югыд ягӧн миян уже коймӧд вонын мунӧ Василиса конкурс. Сэні миян дасьтысьӧны олӧмаджык нывбабаяс. Нывбабаяс сэні сьылӧны, йӧктӧны, таво сэтшӧм вӧлі номинация, колӧ вӧлі, обязательно вӧлі сьывны колыбельнӧй. Вот. И тоже нывбабаяс зэв окотапырысь дасьтысисны сійӧ конкурсъяс кежлас. Колыбельнӧй, тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ коми, тайӧ традиционнӧй, либӧ наяс вӧлі асьныс бӧрйӧны, асьныс вӧлі бӧрйӧны, кутшӧм наяс, кыдзи наяс аддзӧны сійӧ колыбельнӧйсӧ. Да. Кодкӧ ведь, колӧкӧ, йӧктыштӧ моз колыбельнӧй сьылӧ, а кодкӧ лӧвкӧдлыштӧ. А кутшӧмъясӧс сьылісны? Разнӧйяс сьылісны. Да. Дасьтысьӧны, дасьтысьӧны конкурс кежлас зэв, кыдз сійӧ шуны. Серьёзнӧя. Да, серьёзнӧя. Да, зэв кажитчӧ, потому и думайтам, мый кутам сійӧ водзӧ развивайтчыны, номинацияяс кутасны вежласьны. Зэв интереснӧ, вот колыбельнӧй, да, тайӧ жанрыс. Сэні найӧ кыдз, найӧ вӧчисны обряд быдса, либӧ сӧмын сьылісны? Обряд тоже вӧлі. И обряд тоже вӧлі, да. Да, артмӧ традиционнӧй, да, коді разнӧя традиция тоже, да, кодкӧ и обряд, кодкӧ потанын, да, качайтӧмӧн сідзи, а кодкӧ и просто сідзи сьылӧ, ветлӧдлӧ. Да, ми жӧ, например, тоже вӧлі челядьнымӧс тоже босьтам, да. Менам вӧлі кага и вӧлі ланьта «Ивушки вы, ивушки» вӧлі куш. На куш вӧлі, сы вӧлі и ланьта. Поэтому сэтӧн сідз жӧ вӧлі. Кыдзкӧ аддзыны. Да. Аддзыны чылӧм кывсӧ. Василиса. Кулӧмдін район, ми, да, шмонитім нин эфир водзын, Кулӧмдін район, тайӧ Василей нимсӧ застолбитіс. Да, да. Кыдз шуны. Василей, Василёк, Василиса. Да. Если кӧ по возрастам кӧ босьтны, да, если кӧ миян кӧ Василейлы лоӧ уже 30 во, уже январ 13-ӧд лунын, да, лоӧ уже 30 во. Василёклы сійӧ дзоля вок, наверно, да, лоӧ. Ӧкмысӧдысь таво муніс сійӧ челядьлӧн конкурс. Ӧкмысӧдысь нин. Ӧкмысӧдысь нин муніс, да. Мӧд во тоже лоӧ юбилейнӧй, 10-ӧдысь лоӧ. Вот. А Василиса мед дзоля чой. Да, Василиса только на коймӧдысь, зэв на ичӧтик сійӧ, да, но и босьтӧны уже аслыспӧлӧс оборот. Но телевизор видзӧдысьяслы, чайта, колӧ висьталыштны, оз ӧд ставӧн, гашкӧ, тӧдны, а Василёк, Василиса да Василей, да, Василиса висьталӧ, мый тайӧ сӧмын аньяс сэтчӧ пырӧдчӧны, сьылӧны, да? Да. Тайӧ тшӧтш сьыланкывъяслӧн конкурс артмис? Сьыланкывъяслӧн, да. И сідзжӧ Василиса вылын и мый киӧн кужӧны вӧчны тоже, да. И сэні, и сійӧ жӧ аканьяс тоже вӧчӧны, и мастер-классъясын тоже нуӧдӧны, ӧта-мӧдыскӧд юксьӧны, мый кужӧны вӧчны. А кӧсъя юавны нӧшта, тайӧ аканьяс конкурсас сӧмын аньяс пырӧдчисны, мужичӧйяс эз вӧвны? Мужичӧйяс вӧліны, дзоляник мужичӧйяс вӧліны, челядь вӧліны. А, детинка. Да, да, таво жӧ юксис и челядьлӧн и гырысьяслӧн конкурсыс. И сы вӧсна сэтчӧ пырӧдчисны душмӧд детина, да. Эз босьтны, конечно, призовӧй местасӧ, но ме думысь, мый наяслӧн лоӧ на водзӧ, кыдз сійӧ, развитиеыс, да, мый наяс водзӧ кутасны жӧ тоже участвуйтны конкурсъясас. Наяслӧн вӧлі пуысь вӧчӧмторъяс. А, пуысь вӧчӧмторъяс. Да, пуысь вӧчӧмторъяс. Наяс жӧ мужикъяс. Ага. Да. Интересно, да. Да. Артмӧ, пуысь вӧчасьӧны жӧ. Пуысь вӧчасьӧны, да. Да, наяс вӧлі, ну, подставка, талун, к сожалению, эг босьт, да, ӧтикыслӧн вӧлі подставка, а мӧдыслӧн вӧлі толкушка. Да, тоже вӧлі, ну, и аслыспӧлӧс вӧлі рӧма. Оз чачаяс? Оз чача, наяс вӧчисны именно и, да. Серьёзные, да, матыстчӧны. Чачаяс. И серпасалӧм вӧлі наяслӧн уже, да, верхневычегодскӧй рисунокъясыс тоже вӧлі, да. Ставсӧ вӧлі, кыдз вӧлі корӧма положение серти, наяс сідзи вӧлі вӧчӧмаӧсь. Ну, вот, нывъяс вермисны сэтчӧ. Ну, сы вӧсна мый тайӧ конкурс аканьяс. Да, но ёнджыка, наверное, да. Да. Да, Василиса тайӧ аньяслӧн, Василёк тайӧ... Василёк челядь. Пырӧдчӧны челядь. Челядь пырӧдчӧны ёна посньыд, и 5 арӧса участвуйтӧны, коркӧ, гашкӧ, весьтын вӧлі 4 арӧса кага. И 17 арӧсӧдз пырӧдчӧны. Но тайӧ абу сӧмын районса конкурс. Абу, уже тайӧ республиканскӧй конкурс. Василёкыд уже, да, Василёкыд уже республиканскӧй конкурс, да, локтӧны, таво вӧліны Удораысь вӧліны, Ижмаысь вӧліны, Сыктывдінысь вӧліны конкурсантъяс. Зэв, но челядьӧс видзӧдан да, зэв нюмкодь, мый велӧдӧны коми кыв. Мый наяс сьылӧны комиӧн. Зэв бур, зэв бур сійӧ. Мый и руководительясыс всё равно и кыдзи развивайтӧны коми кывсӧ. Но тайӧ коми кывъяс, сьыланкывъяс, тайӧ традиционнӧй либӧ и ӧнія шылада? Быдсяма сьыланкывъяс. Но конкурсыс сідзи вӧлі шусьӧ, мися, но современные коми песни, да, современные, но ёнджыкасӧ, да, и современная обработка, сэні уже и не только баянӧн ворсӧны, да, сэні и пианинаяс вылын, и сэні гитара вылын, и волӧны коллективъяс, волӧны, Удораысь миян зэв ёна радейтӧны коллективнас вайны, кодъяс вокально-инструментальный ансамбль ворсӧны, да. Миян Кулӧмдінын тоже ӧні, кстати, выйим Никита Расхаев, зэв бура развивайтӧ вокально-инструментальный ансамбльяссӧ нин, абу нин ӧтик сылӧн ансамбль, а уже душмӧд нин ворсӧны, и зэв посньыд челядьсянь сійӧ ноксьӧ наяскӧд зэв бура. Неважӧн на, кстати, наяслӧн тоже муніс мӧдӧд концерт, первойыс вӧлі апрельын, а ӧні мӧдыс муніс, зэв тоже ворсӧны ставныс, гитараӧн кодкӧ ворсӧ, кодкӧ барабанӧн ворсӧ, кодкӧ пианино вылын ворсӧны, зэв бур тор тайӧ. И челядьыс тоже сьылӧны, кодкӧ комиӧн сьылӧ, кодкӧ рочӧн сьылӧ, кодкӧ уже и зарубежнӧй кыв вылын сьылӧны, мыйкӧ старайтчӧны тоже. Да. А вӧлі, гашкӧ, 9 во нин мунӧ тайӧ «Василёкыс», и вӧлі, гашкӧ, сэтшӧмыс, мый кодкӧ сэні 9 ли 7 во сайын пырӧдчис «Василёкӧ», а ӧні нин «Василейӧн» петкӧдчӧ? Сразусӧ, наверное, висьтавныс ог вермы, но ме думайта, мый да. И даже коркӧ душмӧд во сайын вӧлі «Василёк», сэні вермисны, медводдза местасӧ босьтісны нывъяс. И наяс уже выступайтісны «Василей» вылын. Но сійӧ вӧлі спецприз, так, сідз шуны, да. И наяс тоже «Василей» вылын петкӧдчисны. Да. Сэтшӧм тор вӧлі тоже. Но январ 13-ӧд лунӧ, традиция серти, кыдзи пыр, да? Да. Кыдзи пыр 30 во нин. 30 во нин Кулӧмдінын лоӧ «Василей». Да. Ӧні, буракӧ, дасьтысянныд? Ӧні дасьтысям. Зэв ыджыд команда, конечно, ставсӧ сразу висьтавнысӧ и он вермы весиг тӧдны, да, мый сэні лоас, и коді нуӧдны кутас, потому что... Ну, тайӧ гусяторъяс, кыдз шуасны. Да, и олӧмыс сэтшӧм, да, мый он тӧд, мый лоас аски, и оно дасьтысьӧны зэв тшӧкыда, зэв кыпыда. Кыпыда, да, зэв кыпыда. Ми лача кутам, мый зэв лоӧ кыпыд гаж. Да, не только Кулӧмдінсаяслы, но и став республикаса олысьяслы. И мый ставныс вермасны видзӧдны, трансляция лоӧ? Трансляция лоӧ, да, и Юрган вылын лоӧ, дерт, и Музмир миянӧс. А тувес пыр быдӧн вермас видзӧдны. Да, да. Но тайӧ ведь «Василейыс» оз сӧмын пырӧдчыны коді концерт сцена вылын, ме помнита, сэні вӧлі мыйкӧ и ывла вылас тшӧкыда гажъяс. Но гажъяс, дерт, ми всё равно, ну, зависитам от эпидемиологической ситуации. Да, ми ог тӧдӧй, ставыс кӧ бур лоӧ, лоӧ и ывла вылын, и культура керка пытшкын. Но ставсӧ аддзам январ 13-ӧд лунӧ. Да. Но а кыдзи «Василей» вылас, вот мен интереснӧ, да, ме кӧ кӧсъя мунны «Василей» вылӧ. Мен колӧ билетсӧ водзвыв ньӧбны? Да, миян уже петас нин, аски, аскомысь уже петас нин, районнӧй Дом культуры страничка ВКонтакте выйым, да, и сэні петас информацияыс, мый кутасны вузасьыны билетъяс, да. И позьӧ ньӧбны, ӧтвес пыр позьӧ ньӧбны. Да, и ӧні позьӧ уже, да, онлайнын ньӧбны билетсӧ. Поэтому проблемаыс и на абу. Мый кодлыкӧ оз тырмы, коді удитас, дерт, да. Интереснӧ. А кымын морт тіян сэні Кулӧмдінса Дом культурас? Кымын морт тӧрӧ залас? Кымын морт, 300 сайӧ. 300 сайӧ. 300 сайӧ, да. А мукӧдыслы ковмас видзӧдны онлайнын? Ну, да. Миян кадыс этша нин коли, нӧшта кӧсъя юавны. Тіян, буракӧ, ӧні вӧлі районын асланыд театральнӧй фестиваль «Искар», коді шусьӧ Помӧсдінын. «Искар» миян сійӧ нуӧдӧны Помӧсдінын. Таво вӧлі уже нёльӧдысь. Быд во тоже лоӧ юбилейнӧй театральнӧй сійӧ конкурс. Нуӧдӧны миян сэні, Помӧсдінын миян, Помӧсдін культура керкаын эм народный театр. Наяслы таво уже тырыс 45 во. Вот. Наяс уже 45 во сайын уже утвердитісны нин асьныс народнӧй нимсӧ. Народнӧй нимсӧ. А сідзсӧ уже наяслы ещӧ на унджык во нин. Да, и кыдз сійӧ, и традиционно, не традиционно, а сідзи колӧ вӧлі, мый сійӧ именно Помӧсдін, да, именно Помӧсдін сиктын сійӧ лоӧ театральнӧй тайӧ конкурсыс. Театральнӧй конкурсыс тайӧ, дерт, на только на миян межпоселенческӧй в основном, да, район пытшкын. Но ми тоже надейтчам, и коркӧ быдмас сійӧ тоже и республиканскӧй конкурс вылӧ, потому что миян сэні ас сиктса культураса керкаясын уджалысьяс, да, на, коді наяс дорӧ волӧны, ноксьыны наяскӧд, дасьтысьны, и сьывны-йӧктыны, наяс жӧ и участвуйтӧны тайӧ конкурсас. Да, и миян республикаын абу ӧти йӧзкостса театр. Да. Сэтшӧмыс. Найӧ вермӧны бура сідз ёрт костын, сідз шуам, ордйысьыштны. Да, да. Да, и ме думысь, вот Помӧсдінсаяс уже вермӧны нин. Да. Кыдз сійӧ, побороться. Да, да, потому что ме зэв тӧда, мый видзӧдысьяс, зрительяс зэв ёна радейтӧны йӧзкостса театръяс. Анна, аттьӧ, мый волінныд, миян кадыс помасис. Аттьӧ тіянлы, мый корлінныд. Да. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Кулӧмдін районса культура да национальнӧй политика юкӧнӧн веськӧдлысьӧс вежысь Анна Башуринакӧд. Став бурсӧ, аддзысям аски тайӧ жӧ кадӧ.